Лайахъи дин уцбе, дин руцбе, Аллагь Расул хӀядисцу, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, сайкӀулелли: «Ла ана мин гъайри даджал ахвафу гӀялайкум мина даджал». Ишаб цуклизанна балхар, Даджалла фитна сегъуна хуласиалла, иманнис адамла, муъмин адамла иманнис сецадал пасаддикархусали Даджалли. Амма Аллагь Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, икӀусай: «Адамла гал хевкӀуси сай Даджалли акварси, амма ил адамла галлисил дил урехи имцӀаси бикӀуси Даджалла фитнациркали». Аллагь Расул асхӀябтала хьарбиахъиб кьули, че адими ил, сесиб ил хьарбиахъиб кьули, Аллагь Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ибсаб: «Ал-аимма ал-мудиллин». Итдигъунти имамте сабикӀус Аллагь Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, чула адимтачи бутулгухъите. Ал итдал дикӀарла кьаскабаркьибла адимчи валкьахъуни гӀялгу дирил хабикӀули квартину, итдали чуз аргъиб гӀерал дин. Именно чула гӀякьлули кьабулкабаркьиб гӀерал, чула гӀякьлули бачӀиб гӀерал чуз аргъиб гӀерал дин, ит дин хӀякькабаркьибли чузра чула мишира адимтацри гъайсибикӀуйте. Иш лубер нухкала нае, нишашу ихцадта цӀакьли сабигахъай дин. Азилимчи дурсдусли дуцули авгъуна мазгьаб, ихтира халадаркьани нухкали. Мазгьабтас ихцадта цӀакьли хӀянчи баркьайти ихтир халадаркьани. Аллагь Расулла хӀядисла гӀилму хӀясил гъайсибикӀитир халабаркьани. Чул гӀумру ахъара гӀякьида, вероубеждение кибицахъуна гъайсибикӀити имамтала гъайра халадаркьани. ГьитцӀал нухкал дин ва сабигӀялму тӀалаббиркьули. Ихтар бихъан нишашу дин сабигахъибли. Нишашу фикьгьла гӀилму сабигахъайтас хӀялал-хӀярам дикӀаркьес гӀябал хъумбихъанни. Нишашу хӀядисла гӀилму сабигахъайтас суннатлара бидгӀара уркаб граница баргес гӀябихъубихъанни. Нишашу гӀякьидала гӀилму сабигахъайтас куфру бикӀули сали залли, ширк бикӀули сали залли, иман бикӀули сали залли аргъ-аргъибихъанни. Иланси дикӀудихъани нухка, гьатӀел-бел гьизимил иргъули. Аллагь Расулла, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀяла исатта цӀакьли дурхъубаркьибси Аллагь Расулла уммат. Неужели их умматлициб ца ручӀенра адам акӀули букваккути гьанна цахӀнарли дин аргъизара аргъибсни? Дин уцбе, ихсикӀал нукла пикрикабаргъизани саби. Фикьгьла гӀилмуциб чула гӀумру ахъар хӀянчи баркьайти адамтас гӀяргӀи бихъур нишиб, тем более аргъу. Се замана демидти, чуциб дин цӀакьбикӀусни замана гӀяргӀибси секӀал, иж бер нухулир гӀяргӀи. Итал аргъибирал Аллагь кьалаха нухула фикьгьи кьабулкибиркьехӀе. Чул гӀумру ахъара хӀядис гӀилмулициб къиян кабишибли, нишаб хӀядисла гӀилму аргъахъес багьандан чул хӀянчи баркьайти гӀялимтала баянкабаркьибарал суннатри иргъехӀе нухула, Аллагь кьалахъуне, бидгӀяла хӀякьлицрикар хӀянчи биркьехӀе. Ихтас аргъибарал мишила, или мишила гӀякьидала хӀякьлицрикарра. Нишашу дин сабигахъайти гӀялимтера, салафуналлара, Аллагьла Расулла, Аллагьла Расулла асхӀябталара гӀякьида баянкабаркьайти гӀялимтала аргъахъибарал, баянкабаркьибарал, кабицахъурарал, Аллагь кьалуха нухула, Аллагь тавфикь баркьанна, ихтала гӀякьидара кьабулкибиркьид.